ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. تو مرو مکران بے تو آسیگ بیت، تو روئے ہر دلے ارس بیت آپ بیت۔ تو مرو مکران بے تو آسیگ بیت، تو روئے ہر دلے ارس بیت آپ بیت۔ چورہانی پناہ بے کسانی تو مات، نیلیت آرام یا نیت پکر و یات۔ بے وس و گژنگاں چون کنئے یلہ دات؟ تو روئے چون بنت بزگیں بے سما۔ بے تو ارسیگ ادا مرگ سادہ توان، بے تو ارسیگ ادا مرگ سادہ توان۔ دریا ہوناں شلیت وادی کہتیں تئی نام۔ بے تو چورا ادا بنت چورا دوبر، یل مدے تو اشاں بے تو گرانیں سفر۔ چنچو ٹپی کتگ باریں تو نی دوا، چنچو ارسیگی چم تو کتگ نی صفا۔ تہنا یکے نہ روت بارت بازینے دل، بس نئیں تو وتی بل کاراں تو بل۔ مکران چو تئی جاوراں گندگا، دگپرے نشکنے مریم ءِ کندگا۔ شہر ءِ سوداگراں گوں اے نادانیاں، مہر لیلام کتگ مرچی ارزانیا، مہر لیلام کتگ مرچی ارزانیا۔ وعلیکم السلام، وش ئے، جوڑ ئے شما؟ شکر الحمدللہ۔ شما پیام داتگ، شما وسائل آمادہ کتگ؟ آؤ، آمادہ کتگاں۔ دلبر، اے پلاستیکی بر، اے پارچیاں کش، آمادہ کن، بارت دنت نیازمنداں انشاءاللہ۔ اللہ قبول بکنت، مہربانی تئی وش درست۔ یک حال رست نوکی۔ حسن، من دلمانگ ءَ ترا زامات کناں۔ مریم نہ، مش من آپزاتکے۔ من دلمانگ ءَ ہم ترا زامات کناں، تو چی گوش ئے؟ شریں مردمے، سوادداری ہم ماشاءاللہ۔ پدا مش من آپزاتکے، تو زانے درآمدی نہ انت۔ مش من آپزاتکے۔ من دلمانگ ءَ ہم ترا زامات کناں۔ من گو ترا جست کناں، بریں تو چی گوش ئے؟ اولا بات ترا جست کناں۔ چی گوشت کناں غلام جان؟ تو منا زامات کا تو پتہ من نام سنتے۔ مریم ہے۔ من ہچ گوشت نکناں، گپ کو بولے تو مت سے بہت ہے۔ ہاؤ، تئی دست درد مکن، من و ہمے انتظار چہ تو ہستا۔ انشاءاللہ ترا زامات کناں، ہمیں ہفتگا ترا من زامات کناں۔ انشاءاللہ۔ تاکہ کدی چمداری، ای چم کدی سنگاری، وشبو کجا صوبہ، ماتیں وطن آتاری۔ کلام شمارا گوں کچکے بگی۔ یک یک یہ کچکان کشوں، اینچو کچک۔ مریم سلام کرتا۔ ہم یا کیا کا دانا دور۔ متنیگا کہ انسانی بگنداں، دل تو کی بی بی کم کلام یا حسن و تی جنینا بگی۔ یہ لوگا مرچی ءَ رند یا حسن نندی یا جنین نندی یا کیا کلام با۔ مہلوک ءَ روسیاہ کتا، تو وت یہ کچکے پیش بانگو گرو اساں۔ یہ چہ انسان؟ آئرے غلام جان، تو پورا ناراحت ئے۔ بڑا شریں چیز، تی لوگ بانکا منا ناراحت کتا۔ چطور غلام؟ ہنچو، ہر رو کچکان کاری لوگا ورگے دا، چوشو نزان کچک پلیت، لوگی چیزے نہیں۔ بہ تاور تو ہنچیں ربدالے ئے، ہکلیے ہے جنین ندیئے۔ غلام جان، کچک وتی ورگا وارت ءُ رو، منی اللہ انچکیں گپے نہیں۔ تاو کہ چوش گوشئے، آ و شیرک بی، باندا بدترین کن، یاد کن، تو آئی ہر جرما شریک ئے۔ اللہ پاک ترا ہم معاف نہ کن۔ ما و نزانم اے بدی چی ایں۔ تی مستریں بدی اش اے کہ تو جنین غلام ئے۔ ہر چی کہ تی جنین کن، ہکلے داتی نہ کن۔ پورو گوشئے ترا چہ آئی ترسی۔ مردم جان پورت آوے۔ مردم جنا دلا دوست داری۔ چوشی نکن کہ گیشی ہم بکن۔ تاو کہ چو بکنئے، تاو چہ مردمان چمان کپئے، یہ بازار ترا کس کچلی ہم مان نیاری۔ جنین مردم اینچو رو دا۔ او تو راست گوشئے، ما باز رو داتا۔ چمیشکا سرا شتنا، برے کچکان لائن لگتا ورگے دئیگیں، برے چکلکان پر رچکوئیں۔ تاو گشے زنی لوگا ہچ مستر کستر نی، مستر کستر بی مریم وتیں۔ ورگیں، ریچگیں، گریب پکیراں یہ وتی لوگ کتا۔ وہد بے وہد مچاں چل ءِ دپا۔ وران تو ریچاں، پورا ہوٹلے، کلام پروشاتی شان۔ تی زبان گنگیں، تی زبان پورا بستا، تا اوڑا حبرے کت نہ کنئے۔ آو ہاو، نی من سرپر بیگیں۔ تا راست گوشگا غلام۔ من جنین باز رو داتا۔ بچہ انگا دیر نہ گوستا۔ شری ریچکاری گری۔ پہ دگہ برے بزان کہ منی مہار سر ویل نہ ایں، ہرچی دل لوٹی بکن۔ مرچی مشی راہ رنگون۔ تو شر من چم پچ کتا۔ بچہ چیا گڑا مہتل ئے؟ پادا، پر شریں ریچکاری گری، پادا۔ ہمشی مادام سرسوج کنوک، اگہ سرسوج نبی تو ما و نزانو چہ راہے غلام شاہ۔ بلے کن۔ بچہ شر بجن۔ شر بجن۔ گیر ہمی کچکا من گوشا یک یکا دیوارا پشتا دور دے۔ ہنچ بجن دپارا دگہ جنینی چو مکن۔ تو مردمی درندی نہ ہے۔ اللہ پاکا ترا حیوانی پسی کتا پورو وا۔ وای۔ مریم، ترا چون تو ہبر سرپد نہ بئے؟ من زاناں چی کتہ؟ تو یہ کچک پیشیاں کدی ویل دے؟ تو یہ لوگ بنجاہی کتہ، یہ چے حالے؟ کچک پیشی ہرچی بہ سادارا، شدی کہ مچا ورگ بدین زانی چی بی؟ تو نزانے کچک پیشی لوگا بی پرشتہ نیاں، اللہ نارضا بی۔ اے اللہ چہ ایشی ء نارضا نہ بیت کہ ما کچکاں ورگ بدیں۔ اللہ چہ ایشی ء نارضا بیت کہ ما مفت ناحق ء کچکاں دست پاداں بپروشیں۔ تو پورا گوما ہم جوابی کنگا ئے۔ من تئی ہبراں جواب دئیگا آں۔ یہ کام پہ پہکیں شتگیں لپشگے، یہ نہ کجا جنیان جہاں فکر نہ کناں کہ بھیجاں۔ تو ہبر سرپد نہ بئے۔ غلام راست گوشی۔ تو منا پورا وتی نوکر حساب کتا۔ اصلا منا مان نیارے۔ ما ہمیشہ تئی احترام ایر کتا۔ تو احترام نزانئے، تو منا ذلیل کتا۔ درو منا کلاگ زیراں کہ تو جنین غلام ئے۔ مرد ہمو ئے، پورا گوشے جن تو ئے۔ مرچی مترا پیش داراں کہ مرد منو یا تو ئے۔ بچہ بجن، بجن۔ اللہ ظالم مجا۔ بجن شر بجا۔ اللہ گردنو۔ شر بجا۔ ہاو۔ اللہ غلاما جست کناتی کہ منا جنائینتی۔ تیری بچہ غلام۔ ہنچی بچہ کہ دی بارا دل جنی چو مکا۔ واہ، واہ، من برات۔ تو ثابت کو کہ تو مردی ئے۔ تو ثابت کو۔ ہمشی بے ہوشیں کپتا، نی بارے کدی ہوشا کئے۔ بیلی کپتہ بے ہوشیں، وا ہوشا کایتیں، اوڑا دستی مجاں شیارہ بی۔ اے نہ یقین بی نی روی ندیوں، بیلی کپتہ بے ہوشیں۔ دگہ پارا بچت، دگہ پارا نئے نئے کیتا کچک کاری۔ شر ایں؟ شر، شر۔ ہر شر ایں حسن جان۔ من را دست دی، می شود نماز ٹیم بیم، بانگ بیتا۔ پریشان مبو، پریشان مبو۔ مریم، ترا چون تو پریشان ئے؟ من؟ من ء ہچ نہ۔ تئی پریشانی چم وت گواہی داں چیزے بیتہ۔ ہر چنت انساناں گیشتر پجا کاراں، گیشتر حیوانانی حب و دوستی من دل ء توکا کئیت۔ منی حیالا شما پدا اے زبان بستانی خاطرا اڑتگ ئے۔ ماناز، من نی دم برتہ، آخرا رستگوں۔ ویل کئے پریشانی حیالا۔ تو وت انچو پریشان ئے، گیش وت نہ ئے۔ من باید وت وتی واسطہ آپ و چائے شوہاز بکناں۔ ترا پرچا مردم ہر روچ ہبر دیاں، تئی سرا جاک کناں؟ تو وت چہ درستاں شرتر ئے، تو مارا ورگ دئے، تو مارا گد دئے، تو مارا شری ہبر کن ئے۔ تو دلوت و دابیانی سرا رحم کن ئے، تو آیاں ورگ دئے۔ اے مردماں چون تئی سرا زہر کئیت؟ تو مردماں بل، تو فقط بوان و مزنیں مردمے ببی۔ ترا کیف، مداد، دفتر سجیں ہست انت؟ تئی سر ثواب ء من ء درو چیز است انت۔ تو دلجم بی، من واناں، ترا ناراحت نہ کناں، من ء ترا سک دوست بیت۔ من ہم ترا سک دوست بیت۔ تو فقط بوان، انی من رواں لہتے کچکاں ورگ دئیگ لوٹاں۔ یا روچے اگاں منی دست برسی، نئیلاں ہچ انسانے یا حیوانے دنیا ء توکا شدیگ بیت۔ ابید کہ دیدگانی نور مریم، ابید کہ لنٹارت کندہ تو گوں، ابید کہ لنٹارت کندہ تو گوں۔ گریب و بزگاں گوں ہور مریم، اے کبلیں لنٹ ء بکشاتا تو سوباں۔ ابید کہ دیدگانی نور مریم، ابید کہ لنٹارت کندہ تو گوں، ابید کہ لنٹارت کندہ تو گوں۔ تئی ساہ ء سرا نئے بس یتیما، تئی مہر ء وان پچیں پائن سدلوا۔ جنینی جات و شاری بدل کو، ستا کرزا تئی جہد و تئی ایمان۔ کہے تو چا کجا کے او مریم، بدل کو بی کسانی بات و قسمان۔ وتی حق ء وفاداری ادا کو، کتاں شرکین زہریں نوک و شربت، کتاں شرکین زہریں نوک و شربت۔ اے ڈوکیں دل جہان ء چو نبیمو، بکن تژن و شگانانی تو ہادا، بکن تژن ءُ شگانانی تہاگا۔ مریم، شر ترا چون انت، تو پہ ہبر سرپد نہ بئے؟ گواناں ترا ہمے پلیتیں کچک، تو کائے بہ دیواران پشتا ورگے دئے؟ دگبری بچشاں نیارئے دا، ورگے نہ دیئے کہ پلیتاں۔ اے کچک کہ تو شے پلیتاں، اگہ ایرانیا سر مان بکناں، سئے رندا شودگ ببیاں، پاک بیاں۔ بلے اپسوز کہ شما انسان وتا گوں گناہاں آلودہ کتہ۔ اگہ دریائے درستیں آپاں بزیرے شمارا بشودے، شما پاک نہ بیتہ۔ شے آنیگیں مردم پہ ہبر سرپد نہ بنت۔ ہر چی گوشہ ہچ اساں۔ غلام، ایشو نشار چونیں مردمے؟ کئے گوشگا ئے؟ ہمے مریم ءَ۔ چتو زاناں؟ اے یک جنیں آدمے، بلے ہر کارا کاری ہستیں۔ انیشان لوگ سوت کہ اول نپر آت کمشان ورگی دات، شان چوکا قلم دپتری دات۔ تانا یہ نہ، ہر غریبی گندی ورگے داں، کچکے گندی، پیشی گندی، گونیں گوار جاگیا۔ شہ دراہیں پکیر، گریب وطنی ہمگا ترینتگاں۔ اے بلائیں تو شہ پرچا ہچ نہ گوشے؟ من شر گوشتہ، یہ و کلام گپتہ من برا وتی عادتاں ویل نکن۔ وتی براتا بگو بلے شہ سمجھائینی۔ من شر گوشتہ، یہ من برات ہچ کت نکن۔ من گوشتہ صحبا ریچکاری بگری، بیگاہ ریچکاری بگری۔ چو تیج بیتگا شر شر مردم پیما۔ تو راست گوشے، یہ چو پہ ہبر راہ نئے۔ شریں گڑا من سوبگین ء تئی کرا نشتگاں یا مشتری ء نئے تئی کرا؟ مشتری چاکہ کرونا کپتہ گو مشتری کجے؟ من سوبا نشتگاں داں مکیس جنتا کہ بیاگا ہمے دکان کو۔ بلے یہ دکان چیرا؟ اشی ہنچے مشتری، اشی سیٹ زرنگے رو کراچی ء چہ جنس کاری باریں چہ تہران کاری۔ من مشتری کجی تئی ٹیلگان کن مشتری گیندے تو سوبگینی؟ ہر جاگہ نندی مشتری موچی، مشتری موچی، کجی مشتری منا؟ پکو، اینچو مشتری ترا ہستے؟ کسانی، من صحب کام دا جنو مکس، جنو مکس تک بیگا۔ گوشی منا مشتری نیے۔ یا خدا مہربان، خدا شکرا بگے۔ پتنہ غلام تو پتنہ، ہر روز گویا کہ جنگ جہندم ہے۔ روچی 20 میلیون تو معاملہ کن، خدا شکر دپا نیے وجہ۔ ناشکری مردم۔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. اے خدا، تو وت گوشتگ من ء توار بجنیت، داں گوش بکناں شمارا۔ گڑا منی دل ء چہ وتی نور ء گرم ء روشن بکن۔ ناامیدی ء زنگ ء چہ منی دل ء پاک بکن۔ خالقا، غیر تو دانا و توانایی نگنداں۔ منی دستا بگر و منی مشکلا آسان بکن۔ اے خدا، ترا توار آیاں پہ وتی گمانی واستا کہ غیر تو کسی دیر کتی نکنت و رحمتی کہ غیر تو حاصل نبیت و بلایی کہ جز تو کسی دیر کتی نکنت۔ اے خدا، اے مبارکی شپاں درستیں مریضاناں شفا بدے۔ اے خدا، ما زندگ ایں کہ دگراں کمک بکنیں، ہمدگرے دستاں بگریں، مئے ہمتا کم مکن۔ مئے پاداں طاقت بدے کہ اے راہا دم مبریں۔ اے خدا، وتی نگاہاں چہ ما پچ مگر، مارا چہ وتی لطف و محبتا محروم مکن۔ پروردگارا، ہچ گریب و یتیم یا مردمانی محتاج مکن۔ آ تئی لطف و کرم محتاج۔ تہنا قرار نہ انت رمضانی ماہا انسان تنیگ و شدیگانی یادا بکپیت۔ کاری کن ہر روچ مردم آیانی یادا ببیت۔ اے خدا، مارا چہ وتا ہچی نیست کہ دگرانا کمک بکنیں۔ ہرچی ہست انت تئیگ انت۔ عاجزانہ تئی درگہا، سرا پہ سجدہ جنین و تئی بارگہا، بزگانی واسطہ وشیں روچان ارمان کنین۔ تو وت مئی بے تواریں پریاتا گوش بکن۔ اے خدا، اے ڈوکیں دلان پہ بے زبانیں حیوانانی سرا نرم بکن۔ اے ہم تئی بندہ انت، اشانی واسطہ ہم وشیں روچان بیار۔ آمین یا رب العالمین۔ تو منی ہمراہ بو، تو کہ مریم ء چی مردمان چمان دور دیں۔ من تئی ہمراہ ہوں، بل چک تا گوشے مریم ء میاریا؟ آ، اڑے تو کہ گوشاں میاریگیں۔ ظاہرا شریں مردمے، آنگو شما شتر زانے۔ نہ، من وہ چیزے زاناں۔ آ، من چیزے زاناں۔ کئی بارے گپ آئے؟ مریم بارے گپ آیاں۔ ترا کار یہاں؟ بچم تری نام مگر، آئی مٹ نے۔ چطور تئی تری ہیں؟ تئی مات گوارے یا تئی پتا ہے؟ آ چہ ماتا ہما دیمے، شما بل قدری نزانے۔ بچہ، ہبردار، دگہ بار آئی ء تری نگوشئے۔ پرچا مشونے؟ منی واسطہ ہمینچو نیکی کتگے کہ من وتیگ ء نکتا۔ دگہ بارو گندے یا بری تو تری تری بکنئے نا۔ من وعدہ ہیں کہ زبان چو ہلگو ما در کناں۔ ایشی اچھا، اڑے پتنے من تئی کرا نترس۔ تو چہ ما ماستر ئے، یہ رندا بل ترا ہچ نہ گوشوں۔ بلے دیپریتا چوکا ترا معاف نہ کنوں۔ اڑے برو منی دماغا خراب مکن۔ شما نہ کردے، من تری شما لوگا بی۔ اچھا، لیٹر تاو منا دو کجا۔ تو بوش اگہ من ترا نکوش بزان بھائی۔ غلام ویل کا، یہ چوک کے۔ ایشی چوک کے؟ یہ چہ پتان بند ترے دستی پرنی۔ یہ چوک کے گوانڈوے۔ من راو گا راو۔ بلے شما شریں مردم نہیں۔ غلام، تو مزنیں پتری ئے۔ خالہ جان، غلام ء گوں تئی چی دشمنی است انت؟ من وت نزاناں ندرا۔ مرچی مدی تئی خلاف ء مردماں شورینگ ء آیا۔ دروگ بندگ ء آیا۔ من ء اوپار نشو، ما بردا من جتی۔ تو ہچ مگوشتی۔ تو شر کتا، ما اودا بیتن ء زانتگ ء چی بکناں۔ مروا جان ندرا، شما اوپار کنے۔ زندگی ء تہا انچیں حالت کئیتی۔ خالہ، ہرکس ء تئی وپار گوان نہ انت۔ مئے مردمان جواب وت دیاں۔ ما زاناں چی بکناں۔ تو انچو مردم ء دیما داشت نہ کنے ندرا۔ تو سوچ مردمان، خالہ و ندرائیں تو گنتے پریشان کتا۔ برو دکترے بیا۔ دکتر ء ضرورت نہیں منی پول۔ مروا، تئی درس چطور انت؟ آ خالہ، درس شر انت۔ اگاں یک روچے میدان ء بیتاں، شما وتی وانگ ء خراب مکن ات۔ اگاں بھی یک روچے شما من ء ندیت، من ء فراموش کن ات، وتی زندگی ء کن ات۔ تئی مقصد چی انت؟ تو من ء لبز داتہ کہ بس بوان ئے، بس بوان ئے۔ خالہ، تو من ترسینگا ئے۔ نا مروا جان، مہ ترس، دل ء ڈڈ کن ندرا منی پول، دل ء ڈڈ کن۔ من زاناں چی بکناں، من زاناں خالہ ترا چی ء ناراحت کتہ، مرا درستاں چہ بیر گروں۔ وتا دنیا ء جنجالاں دور مدے ندرا، بس بوان، بوان بس۔ ہر کسا اگاں شری ء کن، اگاں سلی ء کن، پہ وتا کن ندرا۔ منی علم ء زندگی ء توپانے پیداگ انت، منا سک ترسگ ء انت۔ مروا جان، چہ توپان ء گرند و گروک ء مہ ترس، توکل کن اللہ ء۔ تو چطور شریں مردمے ئے، مردم چی تئی قدر ء نزاناں۔ آ گونڈو، تو شپ نیما ویل ئے؟ منی خالے چم مدام پر ارساں۔ برے تو گندے مسلا سرا قرآن وانگے ارس رچگاں، دعا وانگے ارس رچگاں۔ برے تو گندے یتیم غریبان گورا ارس رچگاں۔ یا وادی پشیا و کچکاں گندی ارس رچگاں۔ من لوٹے تو من ہرچی چیزے بدے، منی خالے ارس بند بباں۔ یہ ارساں کہ تو گشئے، گوں ہچ درمانا بند نباں۔ یہ ارس چہ اللہ ترسا رچگایاں۔ یہ سنگدلیں دور تہا، واللہ تی خالہ نگبہتے کہ ارس یک پیما رچاں۔ من خالے ارساں چارت نکناں، من یک چیزے بدئے۔ بیا گونڈل، اشیا زیر، تی خالے ارس ہر وز رتکن، اشیا زیر و ارسان سپا کن۔ مہربانی نکن۔ مئے زر بس ہمشیں، مئے شکیم تو نزانو۔ دگہ ہرچی پشکاپ متر رندا دیانے۔ یہ زر رازی گونڈو جان، یہ منی سوغات انت تی خالے واسطہ۔ مہربانی، مخالش تے واسطہ دعا کن۔ اے خدا، اے دنیا ء انگہ انچیں ہستیں کہ چم ء طوفان انت و دل ء نرم انت۔ کاش اے درستیں انسان اللہ کرتا ات کتگاں انچو بیتیناں۔ مرچاں تو پاک رنجتگ ئے، آ پیسرگیں مریم نئے، ترا چونیں؟ مریم، ترا چونیں؟ منی عشق، من دور دانگی نبی ایں۔ من دیر ودار آیاں کہ براں وتی نبی دیدارا، بلے افسوس کہ ہچبر منی نام در نئے۔ باریں کدی نبی جان منا وتی خاطرا دعوت کن۔ آں چو بگوش، انشاءاللہ تو یک روچے مکہ مدینہ ء گندے۔ من دیر وتی ارد بستگاں، سر گپتگاں پہ رسول دیدارا، بلے انگت منا اجازت نرستہ۔ دل گوشی برو ہمودا رسول ہمساہگ ببی، چہ اے مردماں من دل پروشتہ۔ ما رواں تی واسطہ آپ چائے کاراں۔ وتا تکلیف مکن، ما وارتہ۔ دست درد مکن، مرچی تو مارا باز کمک کو۔ مریم، تو مئے آبرو برتا، ہر جا رو تئی گپ انت، تو پورو درستاں ٹیکہ زرتا، پوچے دے، ورگے دے۔ بلے من و شمارا چی ہچ نہ لوٹاں، وتی زراں زیراں خرچ کناں۔ ترا ہوں مردم پہ نیکی یاد کناں۔ نہ لوٹوں چی نیکی، ہر جا رو ترا ہمے پیشی و کچک گونا۔ منا بیشا نہ بیتے، منا ساکشم سر بازگ بیتے۔ برے گندا ہمے چوک موک گونا تی چیزے نا۔ اے درو بے کس و یتیماں، اللہ ء گورا چشن کمک کنگ ء من ثواب رسیت۔ گوں ما ہم جوابی مکن، من باز ہبر وش نبی۔ من خاطر ء درستاں ویل کنے یا نا؟ اے وتر نقصان نہ دیا۔ بس من وش نبی، من جواب بدے، اے کچک پیشیاں ویل کنے یا نا؟ ما ایشاں ویل دات نہ کناں۔ من گوں ایشاں عادت کتہ آیاں گوما۔ مئے گونڈوان درستو بپروشاں۔ اے یتیمان پچیا ناامید بکناں؟ اے و کسی کار حراب نکناں۔ برو ہمایاں زیر برو، من لوگا در ڈننا، برو۔ اے چے گپے؟ تو منا ویل دئے؟ مجبور ہوں، تو منی ہبرا نگرے۔ گڑا ہمے دروگیں ہبراں گوش مدار، آ گیشین کنگئے۔ آ گیشین نہ کنگ ء، تو گیشین کنگ ء۔ برو تئی مستر وت ء۔ منی گناہ ہمیش انت کہ من یتیمانی سرا بزگ کئیت، اگہ اے گناہ انت، گڑا من گناہگار آں۔ گڑا ویل کن اے کار ء۔ ویل کنگ نہ باں، اے یتیم و بزگ انت۔ خیر، منی ہبر ہمو انت۔ منی لوگ ء در ء برو، من ترا نہ لوٹوں۔ روگ ء کہ من رواں، بلے تو تئی کاراں چہ یا روچی سک پشیمان بئے۔ منی یاد ء گریوگ ء من ء توار کن ئے، بلے باریں ما آ روچ ء کجا بئیں؟ برو، نی باز ہبر مکن، ما ترا یاد کنوں، تو گیش کچک پیشیاں نہ بئے، ما ترا یاد کنوں۔ تئی آخری ہبر ہمش انت؟ آو، منی آخری گپ ہمش انت، درا برو ڈنا، برو۔ شر، من وت وسیلہ انجام کناں۔ ہاں رفیق، تازیں حال چی انت؟ گڑا تو باریں حال کن۔ تازیں حال، واللہ بازار ء ہمیش انگے ہمشیں کہ حسن ء مریم گیشینت۔ گیشینگا شر کو، بل من دل تباہ نبی۔ شتو، تئی مقصد ہمشہ کہ بگیشینیتے، یہ و گیشینتے۔ بل نہ جتی، من دلو لوٹا شہریں سیرے لاٹ بجن۔ چو بزگیں؟ نی کہ گیشینتہ دگہ لٹے و نہ لوٹی۔ تو نزاناں منا چینچوش سرا بد کئیتیں۔ بلے گریب پکیراں سک دوست بی۔ آیاں باید دوست بی کہ شکٹ نہ پمایاں لاپیں۔ بل کلام واجہ مارا بنام کشو۔ ظاہرا و خرابی مردمے نہ، ہمیں گریب پکیراں ہوریں، چہ آیاں و ہچ نہ لوٹی، وت انگا ہما کمک کن۔ تو جنینان مکران نزانن۔ ای پاکی بازارا تباہ کن۔ بادشاہ چدا گلیانا راہ دیاں۔ اللہ ما ہچ نزانن۔ من شر ریزانوں۔ ما شما با درستی مردم ہور بمیں، شی چدا در کنے باد برو۔ یا نہ پاکی بازار شی آس سوچی۔ من ہمشہ ترا حال دا۔ درستی مردم ہور بیں، شی چہ بازارا در کنے راہ دیں۔ یہ درستی ملکا خراب کن۔ شریں کہ تو منا گوشت، من درائیں بازار مردماں وت حال دیاں۔ آ گڑ من را مسیت تا نزور نزدیک کن، جماعتا پاش مکپوں۔ تو واقعی برابر ہے۔ گندے مئے ملک مردم درو تئی رنگیں بیتیانا، گڑا وشا۔ ہاو، مردم چہ اللہ باید بترسی۔ اللہ پاک پاکیں فرضاں باید ادا بکن۔ بل مشموش، درستی مردماں حال دے۔ دل جم بی، ما درو ور می شتے ادا کشے ملکا۔ مہربانی، مہربانی۔ ہاو، ہنی چوشیں تو واجہ۔ ہاو۔ تو مشو تو بدی آتاں بہ وال نہ کنے۔ حسنا شہر کوتری گیشی۔ نی تی دل سارت بیت، نی تو چے لوٹے؟ من ہبار انگا حسنا نہ گپتا۔ دیگہ تو تیج بیتی کہ تو شہر شہر مردم پیما۔ بچا، نی مئے گو شمے رشتہ ختم بیت۔ ترا اے چاک نیست کہ بیا انگا منا سوچ پچ بکنے۔ منی عادت شر یا خرابا، ترا کاری نے، تو برو تی جانا شر کن۔ تو ہچبر شر نہ بئے۔ تو بیئے دے بیئے۔ تو مستریانانی اصلاً احترام نہ زانے۔ من ترا ہنچوش کنوں، تو یہ بازارا نشکو مکنے۔ من چی کار نہ کتا کہ بازارا نشت مکنم۔ ہاں، ہمشی ترا گوشت۔ تو بچا مردم ترا چطور کنن؟ من چی کار نہ کتا کہ من ملکا در بکنم۔ مپتی تومت بندے جن مردا ناحق وت موتا چی جدا کنے۔ تئی نماز و روچک چی درد ورن؟ ما حقی خبر کنوں۔ تو دروگ بندے، تو یک حقی خبری نہ کنے۔ گوں ما یک دو مکن، ما شری مردمے نیاں۔ گڑ تو ادا نشت نہ کنئے۔ اللہ زمین پرائیں، تئی دستا ہر چی بی بکن۔ ویل کن اشیا، بیا شہرا یاد کنے، اے دیرگیں دشمنے۔ اشیا اوشان غلام فتنہ۔ حسن ترا چون انت؟ تو گوشے پریشان ئے۔ منی ہیالا من اشتاپ کو۔ مریم ء چشیں میار نیست۔ ما غلط فکر کتگ ء۔ بلے ما تئی گپانی سرا بروت۔ تو ہچ اشتاپ نہ کو۔ تو انگت دیر کتا۔ تو باید یہ پیسرا گیشینتیں۔ بلے من ہرچنت پکر کناں، منی ہیالا چشیں گناہے نہ کتگ تی۔ ہاں، تو گریب چیا سہیگ ئے؟ ما معلوم انت شیتی آبرو برتہ۔ تو معلوم نہ ئے، ہن پہکی مردم پاد آتکگن شیچ ملکا در کنن۔ مردم سرپدن کہ آ شریں جنینے نہ انت۔ واللہ من نزانوں، بلے منی لوگ بانک بیتہ، من یک بدیں عادتے آئی ء نیتہ۔ بگر ہمے کہ مردم دوستے بیتہ، ہر کس سر رام یات کر۔ دستی رستہ کمکی ہم کتگاں۔ یہ منی ہیالا درست شریں عادتاں، بلے تو منی سروش بو، من وتی آبادیں لوگوں ویران کو۔ تو و سادہ ئے، پا شر نہ انت۔ بخدا تو بچا مردم شیا چطور گل دیانا۔ گڑ بزاں کہ مردم زاناں آ شر نہ انت۔ خیر، نی و بی، افسوز ورگ درد نوا۔ بلے گندے اگہ ثابت بیت کہ بے گناہی بیتا، تو مپتائی پشتا انچو ہبر کتا، گڑا من داں زندگوں، گوں تو زار بوں۔ حسن جان، آ رندی گپے، تو دیما بچا چی بی؟ او نی، بگر چارگا دگہ راہ وا نی۔ گڑا پرچا وسرا افسوز ورئے؟ تو معلوم نہ، منی لوگ برباد بیتا، ما افسوزم موروں، تو چونی انسانی ئے؟ شریں، بوار افسوز پیڑتا۔ افسوز اشیں کہ تو منی برات ئے، بلے تو دشمنی کارے گوما کو۔ من برا، من تئی شری آئی کار کتگاں۔ ما ہچ دشمنی نہ کتا۔ نزاناں، بلے ما دیتا ترا ہمیشہ مریم سرا بد آتکا۔ آیا تے چنچو احترام کتا۔ آ مکاریا، چو کہ وتی پیش داشت، چو نیا۔ مکارے نہ، ما دلجما آ دل سپاہیا۔ ہچ مکر و ہنرے نزانت، ظاہر و باطنی یک تاں۔ گوں تو ہبر بے پائدیں، تو ہمیشہ وتی ہبرا سربرا کنئے۔ منی ہبر وا سربر بی، کہ حقی ہبرے۔ خیر، ما چاروں، باریں تی ہبر چطو حقیقتاں۔ تو تحقیقات کن بچار۔ متنیگاں کہ انسانے بگنداں، دل ءِ توکی بی بی کم و محبت۔ ہدانے نیکیاں ہچ قدر و قیمت، کنے نیکی رسی واری و زحمت۔ متنیگاں کہ انسانے بگنداں، دل ءِ توکی بی بی کم و محبت۔ ہاں حسن، ترا چون انت دست سروایاں تو پریشان ئے؟ او دوست، زندگی ءَ من انچش کتا۔ منا یک قدیمی قصہے یادا کئے کہ جن و مردے ہستا۔ جنین غریب دوستی آ، بلے مردین چہ غریباں بیزارا۔ گڑا یک روچے غریبے آت کہ اشان لوگا پنڈگی لوٹے، جنینا کمک کو۔ مردا وش نبی، گڑا آئی طلاق داتاں۔ گڑا جنینا دگہ سیرے کو، آئی لوگ واجہ سیریں مردمیا۔ داں چونت سالا رند پکیرے آت، آئین لوگ دپا پنڈگی لوٹے۔ جنینا دیت، پنڈوگر منی ہما پیسریگیں مردیں۔ او حسن، ہدائے لٹ بے تواریں۔ او دوست، ما تئی کتگینا پشیمان۔ مرچیگا بعد ما تئی دوست نیوں۔ منا وہدے شما کار یادا کایاں، چہ شما متنفر بوں۔ منی گوں تئی دوستی ہلاس، تو ہمے پکرا کن ترا آیانی دوستی نبیتگ و نیے۔ پیسر چہ اشیا کہ مردم منا بگلیناں، من وت باید بروں۔ من زانوں ہمے شومیں گلامیں، درستاں شورینگ ءَ۔ پرواہ نے، من چہ ادا روں۔ نزانوں اے کلام جتگ ءِ دشمنی گوں من چی انت۔ ایشی ءَ ہمیشہ منی سرا زہر آتکگ۔ دائما وتی برات ءِ گورا دروگیں ہبر کتگ کہ منا بجنت و ہبر بدنت۔ چوشیں ملکا نندگ وش نہ انت۔ اللہ ءِ زمین پراہیں۔ مراں ہمے تچکیا باریں سر کجا کپی۔ امروز وشیں موسماں نی یل دئیگ لوٹاں رواں۔ امروز وشیں موسماں نی یل دئیگ لوٹاں رواں۔ زند ءِ وتی ٹہلیں گماں نی یل دئیگ لوٹاں رواں۔ گوں زورے کندگ ما ادا گوازینت وتی عمر ءِ حساب۔ چیر داتگیں من مولماں نی یل دئیگ لوٹاں رواں۔ سرین پروشیں یک بارے آں ما، گوں ہچ کسا زیرگ نباں۔ دہر ءِ نزوریں مردماں نی یل دئیگ لوٹاں رواں۔ انچو شبینگ بی منا زند ءِ سپر، آسر بیان درستاں من یک ساعت و دمان۔ نی یل دئیگ لوٹاں رواں۔ نی سرگرگ لوٹاں رواں، دیم پہ دگہ یک منزلے، یہ زنددارانی رما۔ نی یل دئیگ لوٹاں رواں۔ باریں داں چنت ارس باں، پہ من نی دیدگ گلیں، درستیں عزیز و محرماں۔ نی یل دئیگ لوٹاں رواں۔ خالے مریم، مردمانی ہبر گوش مدار، اصلا مئے کرا چہ مرو۔ خالے مریم، مارا ویل مکن، مرو، بے تئی اصلا مرو وش نبی۔ دا دنیا ہستیں شمے ظلم بیال کنگ نبی، بلے اشیا یاد کن کہ خدای ہستے کہ شمے جوابا بداں۔ تو کجام ظلم باروا گپ جنگ ئے؟ ہما ظلم ءَ کہ شما یک بے میاریں جنیں آدمی ءِ سرا کو۔ ترا بلے چے کار ایں؟ تو کئے کہ من ءَ ملامت کنئے؟ اے بس نہ کہ شما چہ وت سست جدا کن، نی لوٹئے بے عزتی ہم بکنئے، ملکا چہ دری بکنئے، شما را خدائے ترس نی۔ تو چی گوشگ ءَ ئے؟ حقیقتا گوشگ ءَ اوں۔ کئے زانو سرگپتہ کہ مریم ءَ چہ ملکا در بکن؟ تئی بے پائدیں برات۔ غلام؟ جی آؤ غلام۔ درستیں مردم جمع کتگاں، روگاں مریم میتگا کہ آئی ءَ ملکا چہ بکشاں۔ نہ، چو بیت نہ کن۔ من نئیلو چو بہ بی۔ برو آئی دیما بگر کہ آ مزنیں پتنے یے۔ ایشی ءَ یاد کن، اگاں اے کارا بکنے، ہچبر چہ زندگی ءَ شما وشی نگندے۔ آ یک مزنیں ہستی یے مئے بازار واستا۔ آ گریب و یتیمانی سرپرست ایں۔ آؤ، مریم یک مزنیں مردمے۔ بلے توری عمر کسانے۔ مریم، غلام ءِ دروگانی آسا سوت۔ کاش من دگرے ہبر باور مہ کتیں نا۔ پہ برات ءِ دروگیں ہبراں من وتی زندگی تباہ مہ کتیں۔ مرچی غلام ءَ منی گوں مریم ءِ آرامیں زندگی ءَ توپانی سوگات کو۔ میاریگ غلام نہ ایں، میاریگ من وتوں کہ غلام ءِ ہبرانی پریب ءَ مہ کپتوں۔ اللہ من ءَ معاف بکن۔ او انسان، باید وت وتی زندگی ءِ مہار ءَ بداری۔ من نئیلوں کہ مریم در پہ در بہ بی۔ اے بزگا چہ نوکی وابا چی پادا۔ ہدانے نیکیا ہچ قدر و قیمت کنے، نیکی رسی واری و زہر۔ متنیگا کہ انسانی بگنداں، دل توکی بی بی کم و محبت۔ کراچ مئے بازارا، ما چی مردم نلوٹیں۔ کیا تو تو نہ لائے؟ تئی تریا گوشاں۔ تئی تری و نئے، تو واسرا و تئی تری کتا۔ تو اے در کت نہ کنے، تنہا ملک تئی نئے۔ مردم کاسا یا نہ لوٹی، باید آ چدا برو۔ ما ترا گشو در نئے۔ ما یہ گیٹ پروشا یا در کنے چد گالیاں را دیں۔ مریم درا چی ہوگا؟ ہدانے نیکیا ہچ قدر و قیمت کنے، نیکی رسی واری و زان۔ متنیگا کہ انسان بگنداں، دل توکی بی بی کم و محبت۔ دراتکیں سیاہیاں نوریں اناگا، پوار و بستگاں ہاتھ خیر و برکت۔ ادا و کاز نی۔ یہ گڑا گذاشت ہر جا برا ما درگیجیں۔ کجا رو؟ ہمدا بیتا گار کہ بابا ہمدا۔ آگے دی۔ من چون ملکا ویل کنگ و روگا آں۔ نئے کہ من گناہ کتگ و میاری کتگ۔ خدا زان کہ من بے میار و بے گناہی آں۔ کسی واسطہ بدی نہ کتگ۔ یک انصاف والائے در بیا، یک انصاف والائے در بیا بگوشی کہ من اشتباہیں کارے کتگ۔ ولے غلام نزاناں پرچا زور لوٹی من چہ اے بازار ء در بکن۔ درستیں مردمے شورینتگ انت، آئی واستا مناسب نہ انت کہ ناحقیں دروگ بہ بنت۔ بچکوں سوپی و تبلیغی انت۔ خیر، من گوں آئی ء کارے نیست، اللہ وت من دوستاں کنت۔ شما مردم ء ہچ معلوم نئے۔ ہمائی ء بریگی آتکے منی دپ کنگ ء۔ شمارا میاریگ نہ کناں، بلے شما منی شاہد بہ بئے کہ منی اے لوگ و جاگہ منی ہمے یتیمین و چورین و بے سرپرستیں چکانی انت۔ بائی کناں شر، وت ننداں شر، مستر وت۔ من چہ ادا چہ دیر روگ ء آں۔ من ء شوہاز ہم مہ کن ئے، ما ادا نیاں۔ ولے اگہ شمئے دست برسی، غلام ء دروگیں ہبراں بیل ئے۔ ہمے چورہ و بے سرپرستیں چکانی ہیالداری ء بکن ئے۔ شمارا ثواب رسی۔ ہاں غلام، مریم گناہ چی ہے کہ تو چو ملکا در پہ در کنائیں؟ ما و تئی ہبر گوش داشتن، تئی ہبران سرا بھروسہ کو۔ آؤ، آؤ ہمشیں۔ او شر نہ، اگہ شر بیتیں، ملک وائل نہ کتگا، نہ شتگا نہ۔ او شریں مردمی بیتا۔ پیسر چیشیا کہ مردم آیا بگلینا، وا دراتکا شتا۔ او گیش کچک پیشیا نہ بیتا۔ یہ گڑا بدیں کاری و نہ، یتیمی ورگ داتگا، پیشی و کچک سنبھالتگا، یہ زن بدیں کاری۔ تو وا حیال کن۔ یہ گوانڈو انچو جادیان سرا وائل بباں، یہ درو لات و موالی باں۔ بلے یہ بازگا زحمت کشتا، یہ درو ادبی کتگ، انی بچارے شتی دیما آیاں، چماں پکا۔ اشان سرا وتی واد، زر، درو خرچ کتا کہ شر بباں۔ انی تو انچینی درگیش کہ چو زحمت بکشی، چوکر یتیماں برودینی۔ ہاں، بل نئے و شتا۔ غلام، تو شریں مردمے نئے، آ تو گلیں تو راہ دا، بلے ما اوں ترا یہ بازار ء نندگا نئیلیں۔ سیل، فتنہ پہ توئے۔ وتی وشی ء درا برو چدا، اگہ نہ ما ترا پہ زور در کنیں۔ تو مزنیں ظلمے کو یہ چوروانی واسطہ و یہ بازار واسطہ۔ نہ شریں وجہ، منا چی بازار ء در کنے؟ ترا معطل نہ کنیں، تو پرچے چی دروگ بستا؟ ترا چہ پائدہ رستہ اے دروگانی بندگا؟ شریفیں انسانیت ء مپت ناحق ء تومت جا۔ تو بچکو مسلمانی ئے، تو مارا ہم گناہکار کنائینت۔ منا معاف کنے۔ انسان ء شیطان پریں۔ منا شیطان ء رد دا۔ اڑے شیطان تئی جرندے، تو انسان نے، تو شیطان جندے۔ تو منی لوگ برباد کو، تو ہمے فکر نکو کہ ما تئی برات اوں۔ بیچارگیں مریم تو ناحق ء تومت جا۔ تا لوٹے مردم ء بشورے نہ بلے ترا اللہ ء گے۔ تئی بدجنسی ہمشی ظاہر بیت۔ منا معاف کن۔ من مانوں کہ من غلطی کتا۔ منی جند و ہچبر ترا معاف نہ کن۔ ماش معاف نہ کنے۔ منا اڑے معاف کنے، منا معاف کنے۔ اڑے تو تھاو، منا معاف کن۔ معاف نہ کنے، بہت چما بازار در۔ معاف نہ کنے، معافی نہیں، میں بازار چ درا برو۔ اڑے منا معاف کنے، منا معاف کنے۔ معاف نہ کنے، درا۔ معاف نہ کنے، منا۔ برو، میں بازار چ درا برو۔ ہاو، منا باید سزا برسی، من گیشیں کو، من گیشیں کو۔ مریما ہیچ میار نیستا۔ نزان من واسرا چیش سرا زہرات بندے خدایا۔ من چینچو ناحقیں کو۔ اللہ پاک منا واد معاف بکن۔ یا اللہ، تو منا واد معاف بکن۔ ترا اللہ ء معاف نہ کن، داں مریم ترا معاف مہ کن۔ تو برو مریم ء درگیج، آئی گورا معافی لوٹ۔ اگاں ترا معاف کو پدا بیاری ہمے بازار ء، گڑا ما مردم درو ترا معاف کنیں۔ اشکو؟ دا آئی ء میار ء، یہ بازار ء میا۔ آو، مرچی برو، آئی شوہاز ء ادا ظاہر نہ بئے۔ پادا برو نی۔ برو۔ برو شوہاز تا بیارے، اگنے یہ بازار ء میا۔ مکن گیشین کہ بس یک و دو روچیں زندگانی تئی۔ روئے تہنا وتی کبرا، نئے گون دوست و جانی تئی۔ مکن گیشین کہ بس یک و دو روچیں زندگانی تئی۔ روئے تہنا وتی کبرا، نئے گون دوست و جانی تئی۔ مکپ دنیائے جنجالا، عذاب آخرت گرانا۔ مکن تو ظلم و ناحقی، و تو وت تئی نقصان۔ وبال جان بنت تئی آخرا، نامہربانی تئی۔ روئے تہنا وتی کبرا، نئے گون دوست و جانی تئی۔ مکن ناز و تکبر تو، پہ ذلت گیر بئے روچے۔ بکن پیرینی اوپارا، کہ تو وت پیر بئے روچے۔ چیا چون مست و مغرور ئے، دو روچے نوجوانی تئی۔ روئے تہنا وتی کبرا، نئے گون دوست و جانی تئی۔ اے دنیا ءِ ندا وہدی تو مرگ ءِ بسترا کپتئے، ہمے کہ سر وتی ایر کت تو قبر ءِ دامنا وپتئے۔ دمانا گار بیت دنیا ءِ بازارا نشانیتئے، روئے تہنا وتی قبرا نئے گوں دوست و جانیتئے۔ مکن گیشین کہ بس یک و دو روچ زندگانی۔ ربنا لا تزغ قلوبنا مروا کجا روائے؟ راگا خالہ مریم لوگا۔ اما چنگالے جتا برنے خالہ مریم لوگا مو ورگا خالِ مریم دنے۔ ما راگا درد پان اندکا بیاتے۔ او دپری نیاتے۔ من کجا اشتا نیاتے۔ ما وان نزانو کجا اشتا۔ بس ہمشی ءَ زاناں، مئے ملک یل داتگ ءُ شتگ۔ اناں، خالِ من ویل مکن، ما بے خالِ مریم نبیں۔ ما یار بچگ خالِ ءَ مگنداں بے قرار بوں۔ وتا ناراحت مکن، انشاءاللہ خالِ پدا کئیت ایں۔ ما وشیں روچ پدا کایاں، نی تو برو لوگا۔ من لوگا نہ راں، یک بلیداں شاں گریباں دیاں۔ سچ کہ خالِ مریم عادت بیتا کہ آئی اولا گریب ورینتگا رندا دپ بچ کتا۔ گڑا برے اشاں خالِ یادا دئیں گریباں۔ خير الراحمين. الراحمين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا سجاد، ترا چون گریوگا ئے؟ ما اما مریم ءَ نگندگا۔ آ زاناں لوگا نہ ایں؟ لوگ لوگ یا شہرا بھی نہ ایں۔ تو بہ دنے شہری سرا برکن۔ غلام، مرچی بازیں مردمے آرتگ ات۔ مردم ظالم انت، مریم یک پرشتہ یے، انسان شکل ءَ، بلے ایشان قدر نزان۔ او سجاد جان، من دلجم اوں، شما مریم مٹ نہ رسی۔ اے مردم ہر روچ مریم ءَ یاد کناں، بلے افسوس، اے یاد کنگ من فائدہ نہ دنت، بلکہ آنی درد ءَ گیشتر کنت۔ من انچو معلوم بی، من نوکی یتیم بیتاں۔ من دگہ برے گل و شاد نہ باں۔ منی وشیانی روچ ہلاس بیتاں۔ بلے من اما مریم ءِ آرزو ءَ پورا کناں۔ کجام آرزو ءَ؟ کہ من بواناں جاہی ءَ برساں۔ انشاءاللہ تئی آرزو پورا بیاں۔ عشق لیلۃ القدر شپے۔ اے وشیں شپ ءَ بیائے پہ خالِ مریم ءَ دعا لوٹیں۔ آؤ، منا خالِ سک یاد کئے۔ نی باریں کجا شتہ؟ خالِ ہرچا شتہ، اللہ ءِ نگہبانی۔ منا یقین ایں اللہ ءِ مبارکیں شپ ءَ مئے پیمیں معصومانی دعا ءَ قبول کن۔ بے شک۔ بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. اللہ ءِ پاکیں نام ءَ۔ من لوٹان کمو مریمی سریالی باروا گپ بجنان۔ ہنچو کہ ما و شما گندگایید، مریم پیمیں بارین چینچو کس زور و زوراکی دستا بندیگ۔ لہتی مریم چہ مجبوریا ہچ نگوشیت و دگہ لہتی کہ آخر سر دم بارت و چہ درستان وت سندیت و یک دیمی روت۔ مریمی گناہ بس ہمش ات کہ بے پناہ و گریب چوکی دوست بیتن، گو حیوانان مہربان ات، ہمی سزای گناہ در پدر بوت۔ دگہ گپ اشی انت کہ ہچ بر وتی زندگیا پہ دگرانی ہبر ہراب مکن، پچی کہ اگر تو فرشتے ہم ببئے، پدا ہم مردم گوشنت، تی بانزلانی توار نوش انت۔ بہتر ہمش انت کہ ہچ کسی ہبرا گوش مداریت۔ منتوار، چہ کارگردان و بازیگران سریال مریم۔ تو مرو مکران، بی تو آسیگ بیت، تو روئے ہر دلی آپ ارسیگ بیت۔ چو روانی پناہ، بے کسانی تو مات، نئیلیت آرامیا مریم تئی پکر و یات۔ دردیگیں گژنگان چون کنئے یل ادا، تو روئے چون بنت بزگیں بے سما۔ بے تو ارسیگ ادا مرگ و ماہیگ تمام، دریا ہون شلیت وہدی کئیت انت تی نام۔ بے تو چورہ ادا بنت چورہ دوبر، بے تو چون گوزیت بزگانی سپر۔ یاد کنت انت ترا شہر دنکہ ابد، پہ تو لکیت مدام زانتکارانی ند۔ مہروانیں گلی درست زاننت ترا، باندا مرچیگیں چک الم واننت ترا۔ دردیں بالاد گوں جیڈاں جیڈاں شتئے، اعتقاد میار میزان میزان شتئے۔ شہری شوہازیگیں چک یک پدگری، ہئو کہ دستا چہ شت راہ یک دربری۔ مکران چو کہ من جاوراں گندگاں، دگہ پری نشم کس مریمی کندگاں۔ شہر سوداگراں مہر نیلام کتگ، ہئو کہ ارزانی ءَ مہر چہ دستا شتگ۔